Свой персонажды, да? Эмоциоссэс суредадо. Суредаськон отрядлэн ӧнерчиез Михаил Николаев пиналъёсын удмурт комиксъёс бордын ужа. Туннэ суредаськонын та ӧр вӧлмемын ӧвӧл. Серемес суредъёс бордын ужаны капчи ик ӧвӧл, вера егит ӧнерчи, но туж тунсыко. Сыӵе суредъёс — со быдэс история. Во-первых, со художник, во-вторых, сценарист, оператор, режиссёр. Со комиксъёс туж тунсыко, малы ке шуоно, соос, ну, на стыке трёх искусств: литература, изобразительное искусство и кино. Сразу куиньзэ объединять каре. Нош та мастерскойын пиос крезь лэсьто. Бӧрысь дышетскозы шудыны но. Азьвыл аръёсы «Шундыкар» лагерьын крезь отряд ужаз ик, туэ нош ик сое улӟытӥзы. Пиослэсь бере уг кылё нылъёс, егит дизайнеръёс. Соослэн ӧнерчизы Ксения Ворончихина пиналъёсты вуриськыны дышетэ. Этнический узоръёсыз луозы и сыӵе удмуртэсь, ну, со современный платьяз кадь, но в то же время удмуртэз отын луоз. Кырӟанъя, фольклоръя, литературая, видеоискусствоя, журналистикая — оглом 10 удысъя пиналъёс тодон-валан люкало. «Шундыкар» лагере вуизы бускель улосъёсысь но удмурт пиналъёс. Соослы лагерь удмурт кылэз волятыны луонлык кузьма. Ми туж эшъяськимы, ми ини, ну, одӥг кылын вераськиськомы. Мон татын туртӥсько кызьы ке но вераськыны, кызьы тӥляд татын Удмуртиын верасько. Мон пичи гинэ дыши ни, но милям отын мукет сямен пичи гинэ верасько. Диалектын. Ага, диалектэз мукет. Котькуд аре сямен ик туэ но лагерьлэн тунсыко пуштросэз. 10 нунал ӵоже пиналъёс воршудлэсь ватоссэ утчалозы. Котькуд нунал милям нылпиос, ужрадъёсы пыриськыса, калленэн мыно со воршудлэн ватосэз доры. Воршудлэн ватосэз луоз милям символмы, шуыны луоз ни, «Шунды» огазеяськонлэн шундымумы. Кин шедьтоз со, кыӵе отряд шедьтоз со шундымумы, со луоз тужгес но усто. Озьы котькуд нунал быръиськом тужгес но усто нылпиез, солы сётӥськом ибырвесь. «Шундыкар» лагерьлэн ужам емышъёссэ адӟыны но, киын кутылыны но луоз. Суредасьёслэн комиксъёсынызы бичет поттозы, нош литература отрядысь пиналъёслэн кылбуръёсынызы. Озьы ик дизайнеръёс удмурт дӥсьёсын коллекция возьматозы, видеоискусствоысь пиналъёс удмурт крезьгур клипъёсын шумпоттытозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.